Tuáñrallá hoilla fuañijja goittám, hoilla matitám, tuáñra mor mora mare ino do. Te hoilla gotá na, tor ze gail de, tar mare gail de na, tui fura Ruáingar mare bon, ma bonore kiyólla gail diyos? E kuttar fua kutta, háiwanor fua háiwan. Hotá yián. Tiya, gail no dis na. Hotá yián. Zallá fuañijja goijjós, tui zare ador goijjós, zare muhábbot goijjós, híte gail diye de, tare gail de. Ekkuare salillak bekkúnore lariyére diyóre ekkuare bossá bañdí félaiyére zudi gail dódde óile manúic no mati táibo. Cúkuriya adai gor goi, no mare de yián, noóile addúk gorí gari félaito. Hañdi hoóile hoó, áñci hoóile hoó, tháththá gorí hoóile hoó. Kintu goijjós de yián goloti goijjós. No gorós de noó. Zeto hañdiyére hoóbi hoó, zeto duk gorí buzábi buzá. Honikká buzíto noó. Kiyólla hoói faron ná? Fura Ruáinga bekkúnore gail diyó de e hotállai. Añára yián hoiyúm, tuñí añáráre zeéndilla ador goró, tuáñráre yó endilla ador gorí. Tuáñr hár bidhiyór mazé añára saitám. Kom bála bála komen goittám. Aijjar dinot lóti ar gorá zaibo ná. Kiyólla? Añára zudi bekkúnore zudi beijjoti goródde óile, añára tuáñráre komen goijjóm. Tuáñr mora maáre gail dók, zinda maáre gail dók, ze diyé taré do na. Añára bekkúnore berre dóri kiyólla gail diyó de ennán? Yián golot noó né ki? Tui gail diyó, gail diyó, sóra añár maáyo goille, itar maáyo goille, utar maáyo goille. Ite ki hoijjé, aññí ki hoijjé, ute ki hoijjé? Sára jáhanor zedún maa asé, uáñtte ki tor maár duari eçé, bekkún milaiyére góillogói gail eçé. Te jiníc yián cúndor goijjós de ná? Cúndor zudi óiye de óitigile, yiáno hoói de, yián cúndor óiye buli hoiyóre. Buijjón ná? Kintu zetín goríbi gor, óde óde bel fuguttú uli fosíntu golibó, thaim óiye mora foribó. Eçé duniyar maá zudi bisar noóliyo, hácoror mazé hámaká bisar yián óibo. Hañdiyére laf nái. Laf nái. Tuñí zudi golti gorí baade maf soó, yián ham cúndoijja ham né ki? Tuáñrar éilla maincé 10 zonoré buzái fare dé, 50 zonoré, 2 lak maincóre, 4 lak maincóre buzái fare dé éilla manúic. Éndilla maincór mukóttu zai zendilla hotá barizar goiddé óile tuáñra sát dibou maincé? Sát dibou né? Yián hoó na. Zeçé zeçé tuáñra more giya goró gail do, gura mano, tuáñrar mui hoilla gorí ador goróm, tuáñra. Thík asé, buzílam ador goró de yián. Zeikká zeikká gail diyé, tuáñr fúañijja diyé dé, mockari gorí dilé diyé, tháththá gorí dilé diyé. Te tuñí añára bekkúnoré ki bóli hoói diyó dé? Eçé bútore hoduggúne has gorér, hoduggún báiyain, bekkúnore gail diyó dé. Ezzonoré néki? Ze duggún Ruáinga asé, é duggún hoóile bekkúnor gat no foré, noóile tuáñrar gat no foré, éndilla hoó. Añára tuáñlla no matiyum. Tui aijjó Ruáinga no sinós, Ruáingar fiça hoilla sinós né uçá? Ruáingar fiça hoó no forér. Goijjé de yián to golti goijjé. Yián kobul há. Eén fólana dosóna iín ki? Zeçé zeçé tuáñrallá mui hañdó mor. Añárálla zeçé teçé zaiyóre hañdó dé. Ó bái, éndilla hañdá no foribóu. Añárálla hañdóiya bicí asé. Tuáñrar éilla maincór hañdani zorulot nái. Tuáñra héilla manúic, añára uwá ki hoitám? Tuñí zudi aijja añár bái noóita, tuáñre kessú hoitám? Tuñí kolmattún añár bái, Ruáingattún añár bái. Buzí hoilé hoó, no buzí hoilé hoó, tháththá gorí hoilé hoó, mozai gorí hoilé hoó. Mogor yián golot, golot, golot. 100t 100 golot yián. Koum bekkúnore berraiyére diyódde yián. Bekkúne zudi ehór ehór zudi fátiya goré, te tuñí ekkuare alhámdulillah foóñsiba goi zagat. Itta asóle to hoilla de hoór né. Buijjó né? Báiain, bidhiyo gán zudi cúndor lage, gom lage, eggúa cíyar gorí diba. Aró maincé sai fare de éilla cúzuk gorí diba.